हाल आज हेवर कतकी, हेवर पेला की वेगदी उठी तो हाल तक काम नी निपटाणो। जन्माष्टमी है आज ने, दे तो कतरा काम करना है। ओ बाप, मु तो उठी ने थोड़ो काम करी करी ने थाकी गई। हाँ, थोड़ी देर हा ले लूँ, बई जाऊँ। काओ जीजी, कई करी रया हो? कई कोनी हो, या कई है आज जन्माष्टमी है, हेवर पेले की वेगदी उठी, काम करी करी ने थाकी गई। नरोई काम है हाल तो, ने मन के थोड़ी बार बई जाऊँ। ओ हाँ, ओ माँ घरे नरोई काम है। मु ई अबार काम निपटाई ने, ने थोड़ो घणो और काम बाकी है हाल तो। हाँ, मारे बाकी है हाल तो ये थोड़ो बहुत ये धणो वणो ने शक्कर ने पीसणी पंजरी के बल्ले ने। हाँ, पीसणी वेगा नी, मु तो पीस्याई अबार की। माँ लाड़ी ने तो कई काम नी कीधो, सब मने ही कीधो। का बीमार वई री के वा? हे बीमार कोनी, हेवर पेला की मु तो उठी जो काम करी री है, ने वा उठी, जो गी थी वा मनासे, मनासे गी ने सोरा के कना कई ड्रेस लाई वा, माके नाना के। ड्रेस लाई कृष्ण भगवान की ने, यो वने हेवर पेले की सजई ने, यो करी ने, बांसुरिया ढाबी ने फोटो खींच री वन के हंडे ने, धोतिया पेरी री ने, असो करी ने, काम कई करियो कोनी वने। ने आखो दन भर टाइम पास करती री वा। हाँ यार, यो कसी सिस्टम है यार? पेला तो असो कई नी थो, अब तो लुगाया गरोगर कृष्ण भगवान यो ड्रेसा पेरावा लागी ने फोटो खींचवा लागी। हैं? ड्रेसा लावे ने फोटो खींचे ने यो करे ने वो करे ने। ओ कई कोनी हो, नवी नवी लाड़ी है, नवा नवा शौक है, कई बात कोनी हो, नवी लाड़ी आए जो। अरे नवी लाड़ी आए, नवो शौक है, वो तो मु ई मानू, पर काम करे के नी करे, हेवर पेले की वाँ लागी री जो, अबार तक फोटो खींची री है। हाँ, काम तो करनो सावे यार, या बात तो गलत है। मु ई यहाँ आखो दन भर काम करी री, ने मन के माने नाना तैयार करूँ, मु तो मु ई ड्रेसा ने, ऐसा ने, धोतिया ने, ये कई नाम खाड़िया ने, ये ने माला ने, ये मुकुट ने, बांसुरी ने, सब लाई मु तो, मु ई तैयार करूँ, मु तो। लाड़ी, ए लाड़ी, अरे, वाता चल री यार, यहाँ तो मने इने डिस्टर्ब कर दियो वेगा यार। कोनी, कोनी, मैं तो जन्माष्टमी की वाता कर री थी। ए हाँ, ए, मु यूं केवा आयो के जन्माष्टमी जो कई नाम धणो पीसनो ने शक्कर पीसनी ने पंजेरी करनी ने फिर भगवान के भोग लगाणो ने फिर यूं कई रियो तो मु तो धणो पीसूं कई मु। हाँ, हाँ, भाई जी, मु पीसी दूँ, हाँ। कई बात कोनी, आप तो बई जाओ बांध जाने। ए लाला, वा दतंग हरी की मशीन वा, मिक्सर मशीन लिया, पीसी दूँ मु उनमें। हाँ, हाँ, नी रेवा दो, मु पीसी दूँ, हाँ। पेलर की थाए पीसवा की कयो थो, तो थाने उनमें चम्मच मेल दी, तो चम्मच ही तोड़ लाकी, ने मिक्सर को, मेरे को डांडो ही तोड़ लाक्यो, रेवा दो, मु पीसी दूँ, हाँ। वाह, तू पीसी लेगा तो वाह, मु बाहर जाऊँ, बाहर बैठूँ, हाँ। वाह, मु तो मु ई चालू, मारे ई काम है ने, थाके ई काम है ने। वाह, काम करांगा बे। हाँ, वो काम तो नरो बाकी, हाल तो ठामड़ा ठीकरा, यो करना ने, रोटियां करनी ने, फिर तो मु तो मु ई नाना तैयार करूँगा, ने नरी वार लगेगा, ने नरो काम है। वाह, मु ई चालू नी।